لېكسىيەمىزنىڭ داۋامى، ھۆرمەتلىك ۋەتەنداش، شۇنداق قىلىپ سېتىلماي بېسىلىپ قالغان ئۆي-ئىمارەتنى بىر تەرەپ قىلىش ھەرىكىتىنىڭ ئۈنۈمى شۇ بولدىكى، بىز يۇقىرىقى بابلاردا بايان قىلغىنىمىزدەك، ئۇنىڭ نەتىجىسىدە پۇقرالارنىڭ قولىدىكى ئەڭ ئاخىرقى ئۆلۈك ساندۇقى سېتىپ ئېلىشقا، يەنى ئۆزىمىزنىڭ ئۇيغۇرنىڭ تىلى بىلەن ئېيتقاندا، كېپەنلىك ئۈچۈن ساقلاپ قويۇلغان پۇلنىمۇ بۇ قېتىمقى بۇ ئۆزگەرتىش، ئۆي-ئىمارەتكە جەلپ قىلىش ئۆزگەرتىشى ئاشۇ پۇلنى، ھەتتا كېپەنلىك پۇلىنىمۇ سۈمۈرۈپ كەتتى. ئىستېمال قىلىشقا پۇقرالارنىڭ قولىدا ھېچقانداق ئېشىندى پۇل قالمىدى. ئىستېمال بۇيۇملىرىنىڭ باھاسى ئۆرلەپ كېتىدىغان بولسا، پۇقرالاردا تاقابىل تۇرغۇدەك ماغدۇرمۇ قالمىدى. شۇنداق قىلىپ، ھازىر مۇشۇ ۋاقىتقا يېتىپ كەلگەندە، تەمىنلەشنى ئىسلاھ قىلىشنىڭ نەتىجىسى گەۋدىلىنىپ ئوتتۇرىغا چىقتى. جۇڭگو ئىقتىسادىي جان قۇتقۇزۇشنىڭ ئەڭ ئاخىرقى پاخىلى مال باھاسىنى ئۆرلىتىشكە مەجبۇر بولىدىغان بولدى. دىققەت، ھۆرمەتلىك ۋەتەندىشىم، ھەممە، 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 ھەممە چارىلەر، ئۇسۇللارنىڭ ھەممىسى تۈگىدى. ماكرولۇق تەڭشەش، مىكرولۇق تەڭشەش دېگەندەك، سېتىش، باھانى ئۆرلىتىش، ئۆينى چۈشۈرۈش، ئۆينى چىقىرىش دېگەندەك، بۇلار تۈگەپ بولدى دەيدۇ ئاپتور ھازىر. ئاخىرقى ھېسابتا نېمە دەيدۇ؟ بۈگۈن جۇڭگونىڭ ئىقتىسادى ئەڭ ئاخىرقى باسقۇچ، يەنى جۇڭگودا ئىشلەپچىقىرىلغان تاۋار مەھسۇلاتلىرىنىڭ باھاسىنى ئۆرلىتىش، يېمەك-ئىچمەكنىڭ باھاسىنى ئۆرلىتىش. باشتا نېمە دېدۇق؟ پۇقرالار، جۇڭگو پۇقرالىرى گۇەنسەي، ئۆلۈك ساندۇقىنىڭ پۇلى ئۈچۈن ساقلاپ قويغان پۇلنىمۇ خەجلەپ بولدى. ئەمدى سەن بۇ يەرگە كېلىپ مال باھاسىنى ئۆرلىتىدىغان بولساڭ، جۇڭگولۇقنىڭ تەقدىرى قانداق بولۇشى مۇمكىن؟ پۇقرالارنىڭ تەقدىرى قانداق بولۇشى مۇمكىن؟ بىز باشتا ئېيتقاندەك، ھېلىقى گۇمران بولۇش ھازىر رېئال ئالدىمىزغا كەلدى دېگەندەك، بىرىنچى لېكسىيەمىز، باشتىكى لېكسىيەمىزدە. ئەمەلىيەتتىكى ئۇنىڭ يېشىمى بۇ يەردىن چىقىۋاتىدۇ، ھۆرمەتلىك ۋەتەندىشىم. بىرى، پۇقرانىڭ قولىدا پۇل قالمىدى. ئىككىنچىسى، جۇڭگو جان قۇتقۇزۇشنىڭ ئەڭ ئاخىرقى پاخىلى مال باھاسىنى ئۆرلىتىش. كۆرەڭ بۇ زىددىيەتنى. 2016-يىلدىن باشلاپ مەمۇرىي بۇيرۇق بويىچە بانكا مەبلىغىنى مەجبۇرىي يولغا قويۇپ، سانائەت خام ئەشيا ماتېرىياللىرىنىڭ باھاسى كەسكىن تەۋرىنىش بىلەن ئۆرلەش ئەندىزىسى بارلىققا كەلدى. دېمەك، بانكا چىقىرىۋاتىدۇ پۇلنى. بۇرمىلىق تۆمۈرنىڭ باھاسى 1 توننا 1800 يۈەن بولۇشتىن، 2017-يىلنىڭ 9-ئايىغا كەلگەندە، 1 توننا بۇرمىلىق تۆمۈرنىڭ باھاسى 3800 يۈەن ئەتراپىغا يېتىپ كەلدى. يەنى ئۆرلىدى. 1 توننا كوكس كۆمۈرنىڭ باھاسى 600 يۈەندىن 1300 يۈەن باھا قويۇش ئەتراپىغا يېتىپ كەلدى. 1 توننا كاۋچۇكنىڭ باھاسى 900 مىڭ يۈەندىن 15 مىڭ يۈەنگە ئۆرلىدى. لېكىن بۇ يول بويىچە باھا ئۆرلەش ھەرگىز مۇقىم بولمىدى، دىققەت ۋەتەندىشىم. پەقەت ھۆكۈمەتنىڭ ۋە بانكىنىڭ قوللاش ئىقتىدارى بىر قەدەر ئاجىزلىدى. يەنى پۇل يول، پۇل نېمە؟ بىر قەدەر ئاجىزلىدى. يەنى باھا يول بويى باھا چۈشۈپ كەتتى. مەسىلەن، كاۋچۇكنى مىسالغا ئالساق، بۇ يىل بىرىنچى پەسىلدە 1 توننا كاۋچۇكنىڭ باھاسى 21 مىڭ يۈەنلىك ئورۇنغا كۆتۈرۈلگەن بولسا، 1 توننا كاۋچۇكنىڭ باھاسى بۇ يىل ئىككىنچى پەسىلدە، 2017-يىلى ئىككىنچى پەسىلدە 12 مىڭ يۈەنگە چۈشۈپ قالدى. دېمەك، ئارىلىقتا بىر قېتىم غاچچىدە ئۆزى كۆرسەتتى، ئەمدى يەنە كەينىگە ماڭدى دەيدۇ. ئۈچىنچى پەسىلگە كەلگەندە يەنە 15 مىڭ يۈەنگە ئۆرلىدى. ئۆرلەۋاتىدۇ، چۈشۈۋاتىدۇ دەيدۇ. يەنى قىممەت باھالىق خام ئەشيا ماتېرىياللىرى بازاردا مەزگىللىك مال ئېلىشقا توغرا كەلگەندە، ھارۋا تاغدىن ئۆتكەندەك بىردەم ئۆرلەپ، بىردەم چۈشۈپ، بىردەم ئۆرلەپ، بىردەم چۈشۈپ، ئادەتتىكى ئىشقا ئايلىنىپ قالدى. خام ئەشيا ماتېرىياللىرىنىڭ باھاسىنىڭ ئۆرلىشى چوقۇم تۆۋەن تەرەپكە يۆتكىلىپ، پۈتكۈل سانائەت ساھەسىدە دەسمايىنىڭ ئۆرلەپ كېتىشىنى كەلتۈرۈپ چىقىرىدۇ. ستاتىستىكىغا ئاساسلانغان 2014-يىلى جۇڭگو سانائەت ئىشلەپچىقىرىشىدا ئىشلەپچىقىرىش سەرپىياتى، يەنى سېلىنغان دەسمى 7.5% بولغان بولسا، 2015-يىلى كاساتلاشقان شارائىت ئاستىدا دەسمايە سېلىش 0.8%كە چۈشۈپ قالدى. كۆردىڭىزمۇ؟ 7%تىن 0.8%كە چۈشۈپ قالدى. 2016-يىلى 4.8%كە ئۆرلىدى. بۇ يىل 7-ئايغا يېتىپ كەلگەندە، سانائەت ساھەسىنىڭ جۇغلانمىغان، جۇغلانغان دەسمايىسى 13.1%كە كۆتۈرۈلدى. بۇ ياخشى ئۆرلىدى دېگەن گەپ. ئەڭ ئاخىرىدا ئىستېمال بۇيۇملىرى ئىشلەپچىقىرىدىغان شىركەتلەر ئىنتايىن زور مىقداردا سودا-تىجارەت بېسىمىغا دۇچ كېلىپ، پەقەت تاللايدىغان ئۈچ يوللا قېلىپ قالدى. بىرىنچى، ئۇلار نۆۋەتتىكى سېتىش باھاسىنى ساقلاش، ياخشى ئادەم بولۇش، ياخشى ئىش قىلىش، پايدا ئاز بولسىمۇ، ھەتتا زىيان تارتقان ئەھۋال ئاستىدىمۇ ئاران-ئاران بولسىمۇ سودا قىلىش. بۇنى تاللاشقا مەجبۇر بولىسەن دەيدۇ. ئىككىنچى، مۇھىت ئاسراش سىياسىتى ئوتتۇرىغا چىققان مۇشۇنداق بىر پەيتتە نۆۋەتتىكى سودا-تىجارەتنى بىراقلا ئاخىرلاشتۇرۇش. دۇكان-دۇكاننى تاقىۋېتىش. ئۈچىنچى، تۇيۇقسىزلا باھا كۆتۈرۈش. ئەڭ ئاخىرىدا دېگەندەك، تۇيۇقسىزلا باھا ئۆرلىتىش، پۇقرالارنىڭ سېتىپ ئېلىش كۈچىنىڭ يوشۇرۇن ئىقتىدارىنى سىناپ بېقىش. بۇ ئۈچ تاللاش، بىرى تاقاش دۇكاننى، يەنە بىرسى ياخشى ئادەم بولۇپ ئىشلەش، يەنى مەجبۇرەن. ئۇ زىياننى تارتىۋەرسەڭ، نېمە ئىشلەيسەن، ئىشلەيدىغان نېمەڭ بار، بۇ قۇرۇق گەپقۇ ئەمدى بۇ. ئۈچىنچىسى نېمە؟ مال باھاسىنى ئۆرلىتىش. بۇ قۇتۇلۇشنىڭ ئۈچ خىل يولى دەيدۇ. بەك ئەپسۇسكى، ئىنسانىيەتنىڭ ماھىيىتى شەخسىيەتچىلىك بولسا، بارلىق شىركەتچىلەرنى لېپىڭدىن ئۆگىنىپ، پايدا ئەمەس، ھەتتا دەسمىنى زىيان تارتساڭمۇ، ئىشلەپچىقىرىشتا چىڭ تۇر دېيىش، بۇ مۇمكىن بولمايدىغان بىر ئىشتۇر. شۇڭا بىرىنچى تاللاشنى ھېچكىم تاللاپ ئالمايدۇ. ئەگەر نۆۋەتتە باھاغا باھا قوشىدىغان بولسا، بۇ ساراڭنىڭ جۆيلۈشىدۇر. نېمە دېدۇق؟ ئەڭ ئاخىرقى پاخال، ئەڭ ئاخىرقى پاخال، جۇڭگو مال باھاسىنى ئۆرلىتىش كېرەك. بارلىق چارىلەر تۈگىدى. مال باھاسىنى ئۆرلىتىش كېرەك دەيدۇ. شۇڭا ئاخىرى كېلىپ نېمە دېدى؟ ئۈچ يول تاللاش، تاللايدىغان ئۈچ يول قالدى دەيدۇ. ئەڭ ئاخىرى نېمە دەيدۇ؟ مال باھاسىنى ئۆرلىتىش، بۇ ساراڭنىڭ جۆيلۈشىدۇر. يېقىنقى 2 يىلدىن بېرى ئىستېمال بۇيۇملىرىنىڭ پارچە سېتىلىشى 10% ئەتراپىغا يېقىنلاپ كەلگەن بولسا، بۇ پۈتۈنلەي ئىنتېرنېت ئارقىلىق مال سېتىشنى يولغا قويغانلىقتىن شۇنداق بولغان بىر ئىشتۇر. چۈنكى بۇ يولدا ھېچكىم باج تۆلىمەيدۇ.